Nu sitt ik hier ganz alleen in düssen Saal vun uns wunnerschöne Theater un schall in Verantwoorten as Boss vun de Nedderdüütsche Bühn Kiel en Grußwoort för dat Jubiläum seggen. Lüüd, ji kennt mi, ja? Mi fallt doch bi elkeen Gelegenheit jichtenswat in, aver hüüt? Hüüt klappt dat eenfach nich. Mi will eenfach nix infallen. 100 Johr Nedderdüütsche Bühn, dat is doch en Jubiläum, dat förmlich na Ernsthaftigkeit un Wöör röppt. Ernsthaftigkeit un Wöör? Sünd dat de Wöör, de du mit mi tosamenbringst? Wokeen is dat? Ik bün dat. Wokeen? Ik, dat Theater. Dat Theater? Ja, ik heff dacht, ehr dat du hier noch lang rumsitten un üm Wöör ringen deist, help ik di en beten op'n rechten Padd. Also, wat wullt du weten? Ik much to un to geern weten, wat so'n olet Huus in de hele Tiet beleevt hett. Uli Thode. Nett un fründlich as jümmers. Ik heff dacht, för dat Öller, düsse 100 Johr, de ik al op'n Buckel heff, bün ik jümmers noch goot binanner. Ja, kloor. Ja, du, dat meen ik ok so. Du büst twaars en olet Huus, aver wiet dorvun weg, oolt un stevig to sien. Weetst du, en Barg Lüüd glöövt, de Nedderdüütsche Bühn is slichtweg Burentheater, wo sik de Tokiekers in een Tour op de Schenkel kloppt. Man so is dat nich. Kloor höört Klassiker as Tratsch in't Treppenhuus un Dat Höörrohr ok to mi. Un so schall dat ok ween. Aver överlegg doch mal, wat wi allens in de verleden Johren op de Bühn bröcht hebbt. Ja, dat is wohr. Ja, wi hebbt nich blots de Klassiker, Tratsch in't Treppenhuus, Dat Höörrohr, Meister Anecker speelt, nee, nee. Dor hebbt wi ok ne'e, frische Stücken op de Bühn bröcht. Tussipark, Keenohrhaas. Ja, ik bün noch jümmers för en Överraschen goot. Ja, dor mutt ik di tostimmen. Wo faken hebbt mi Tokiekers ansnackt, de nich wusst hebbt, dat wi so interessante, nadenkliche Stücke speelt. Een schall sik ja nich sülvst loven, man ik heff nich nur vele Sieden, ik heff ok en Opdrag. Opdrag? Nu överlegg doch mal. Ik bün nich jichtens en Bühn. Ik bün de Nedderdüütsche Bühn Kiel. Wi snackt Platt. Dat weer doch to un to schaad, wenn düsse wunnerbare, leevtallige Spraak vergeten warrt. Wi holen ehr an't Leven. Ja, dat stimmt, ja. Na, dor harr ik ok sülvst op kamen kunnt. Du, nu will ik di aver wiesen, dat ik mi op dat Gebeet ok över Gedanken maakt heff. Ja, wi sünd nich blots en Theater. Dat Wichtigste an uns Theater, dat sünd de Minschen. Ja. Ahn de Minschen, de hier ehrenamtlich achter, vör, blang un op de Bühn togang sünd, güng dat Lücht gau ut. Ik leev den wuseligen Bedriev in mien Buuk, de fantasievulle Energie, de Spaaß un den Iever un den Ernst. Dat gifft ok lüttje Hakeleien un ünnerscheedliche Menen, aver an't Enn treckt wi all an den sülvigen Strang. Un dat is dat Allerwichtigste. Ja. Un för wokeen maakt wi dat all? För de Tokiekers. Richtig. Wi wüllt tofredene Tokiekers. Alleen dorför lohnt sik all de Möh. Nu weet ik, wat ik seggen schall. Dörv ik di noch en lüerlütten Raat geven? Vergeet nich, Danke to seggen. Wat ik dat vergeten kunn, ne? Also, leve Liddmaten, leve Sponsoren, leve Tokieker un leve Frünn vun de Nedderdüütsche Bühn Kiel. Wi dankt Se för Ehr Stütt un Ehr Hölp. Wo geern harrn wi all tohoop hier in düsse wunnerbare Theater uns Jubiläum fiert. Nu sitt ik hier ganz alleen, aver ik much mi trotzdem bi all bedanken för Ehr Stütt un Ehr Hölp. Un in de kamenden Johr maakt Se uns de Freud, besöökt Se uns so faken as mööglich. Uns grote ole Daam. Ik mutt doch sehr bidden. Uns grote ole Daam mit dat junge Hart. Op Weddersehn. Ach ja, Theater, hartlichen Glückwunsch. Danke.